Van si tak mai. Sian sakhu thing ka oi no dong nu. Kai ta ban ta. Pi chang, pi chang, pi a hi. Ka nei, pa ka nei. Min tawng pai kai de. Hi ka tak thing ka kot. Thla khuk thei naw. Nu ka nei, pa ka nei, thingsang ka nu ni. Lui nga thingsang nan thawm sang ta. He, tu hi na ka phan hi, Thaizawl camp. Thei ka pha ruk seng. Thaizawl ka. Hi ki hi Thaizawl Refugee Camp, Lunglei District. Bethsaida Cleaner. Clean. Hi Thaizawl ka. Kho bang bang Lunglei si na phai. Hi. Hi ki hi thi ul laing thuk. Hi ni hi. Hi bang hi ngaleng laing tia thil la kho suah. Bethi laing um khang. Ya. Makho yal wing ah. Sama wing ka makho ka pharkal ta na u sang hi. Thaizawl camp ah, siathi. Hi ma hi, mi pa im ah. Thi ma daga. Ni tava kan mai ah. Yai sang ni hi. Nga, ai sa. Phu thai. Kho la kho sang hi. Hi. Hei, Thaizawl camp ah. Sachi ma mi pa im hin hi. I pi muk sang. Bu ki ve luk le hi. Thema te du yal la. Thila phlam lu na yal ne he ne. Phung si na yal ne hi. So. Bek, dam. Ayu le le lo. Ki so lo, ki so sang hi. Ha le. Ma hin phei yal ha mom. Ma hin ni phei yal sang hi. Tui bagai. Khu kum yat thung ah tava nok sak vul kha ta. Tu ding sak la. Papchen ting kum ngai ding mula hi. Sachi sku suah bang la kum. Hi camp ka, Thaizawl camp. Hi hi bang laing um ni kha. Oh, hi ki bethi laing phai ti hi. Hin hi bethi laing. Bethi laing lang ka. Rong ka theu. Mawt thang nu ma, sama ma mi phare. Aya. Mawt thang mai ka khum goi. Ok la. Ki pik kut ka tu goi hi. Papchen la sading ne pang sau la he. Ling ka pa, yawa im ah ka phat le hi. He, Thaizawl camp ah. He, Papchen la sading nan pek khoi le hi ne ka hmu thai la. Bang kum. Sanu ko ni bing ming bing wal kha. Ming wal kha. Ruda nu mai ka tung sang hi, ka tung sang hi ah. Kim hu sang hi. Ma ngol hi, ai. Ma bokop. Ma bokop khara. Ma bokop lo mo. Laving kala hi ting bul lo kho ma umpung hi. Pata. He. Ayo, pal ke. He, tin thang pa maya. Sading sa la kim huk sang he. He, thang pa im. He. Pegam nu. Te lom le. Am nu he ne a sodar kum hu. He na se ne. He. He na, he. He. Ya. Vai ka hmu kawih sang ta. Tuk sa. He na thang pa im ah ka pha ruk hi. He, hi a sa ruk. A sanu. He. Sading sa la ka hmu sang. He, sanu. Pa, kho. Sading sa la an um uk la ka miskut la ka khum uk thai le he. Bang la ka. Ya. He. He, tuin ngol ta, ama ko ta i hmu sang he. He, sading ngol te. He, amnu ta. Amnu vang lung le sere. Bang yak ka nang ka tu. He, pas u yi vai ma hek phat uk le he. He. Pai va mai a, hena, he ka hmu bal. Hena he, tuin ngol ta Thaizawl ah ka hmu bal le he. Ama i ma sading sa le ka hmu. He sa, he. Sading kawih le he. Ma kawih va ngol he, sadung na la, tal kal an umpung le he. Papchen la sading nan pek kawih la. Ka miskut la sading sa ka hmu thai he. Thaizawl camp. Hi. Oh. Esa, esa. Ming ta nang ma ko ming pi ka hmu wan la. Ni. He, phun sang bik nang he, nam nu mai ka khum sang he. He, nam nu la sa pang he. He, nang nu mai ka khum ne, Thaizawl la he. Sading sa le ka khum. He, na thial kho, en ha thial kho ka ti bal. Thaizawl ka camp. He, ka lel ni khu sang phai he. He, Thaizawl le he, pa pol mai kim hu ko he. Ama pokop he, ama ngol ta. A sam le puk man ne, a sam le dok ka puk, ama he, a puk man ne. He. Ama ve thok le ngol man ne. Esa, ama pokop lan um le he pa. Esa. Oi, soltang ni, Papchen lo ta so pik se. Hen he, ik nu. Esa, esa. Pa nang mang le, ba ni kan mai ah. He, khen pa mai ka hmu ko he. Ya, hi, aya, nang sading ngol te. Oh. Tela. Esa, esa. Aya, menu. Nang bele khon du kham sa. Papchen la, wil ma kho ko pang sak pung ta sa. Bet ka non mu ni. He, Thaizawl ka camp ke he. Tui no tharuk le he. Hin he. Kim huk la. Bang ka um he. He, he. Um la. Oh, sengkho ke he. Pas ki ka ayu maya. Sading sa le kim hu. He, ming ma ne. Ngang ka. Oh. Pa, sibak. Oh, ming ta, ming ta. Ming ta. Oh, ka la kim hu thai ko kha bang um kha ne. Kul nu he. Kul nu he, ma bokop le he, sading sa le he. Tha vi om pu. Hello he. Ti pai va mai na, lu pai koi. He. Ti pai va mai ka hmu koi he. He, Papchen la sading na pek koi le he. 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 A bel nang te. Wa, vung nam hai. Vung nam hai sanga. Hey, Jackson. Hi long ni hi desai. Sapa, sapa. Hello, banin sa ko. Diksa le hi. Diksa. He. Tia. Tia bang hi sa. Ya, angkal le. Tamara, Tamara ma yuk hi. Hi, tu ding hi. Hi, Tamara im phat sang hi. Thayol ka khaboi. Ima. Hi. Ya, sa tu en pa ding ngol hi. Sa tu ding ngol te. Ding ngol, ding ngol. Pi am nuat khil kum hu. Ai, nama ka Nu kha sa. Ta nang kam nu kha an ling kha ha na om tu. Nang kam nu. Australia. Australia. Kan mei phat ai. Australia ka ka om uk. Kei nu le a bia no kha Australia ka ka phat. Nu tei le ani dung kha USA om. Kal mui no kum hu hima. Sidi sa ka sam pin ne. Om lai ne. Ka ya nga ka la pe ko. Bang mani, bang mani. Me aw tai ma u long sa ni. Hi bang ding nan bal kwa. Mai kha bo veng ah. Tia, in sa ko hi ma ulu mi nga. Mingol, zak mingol. Ma ulu ah. Lo ngol. Sa pe mani kum khat kelak. Asa. Ti ta kunta tuna legasit paidin. Ka pa lo. He mi pa. He ma. He, na pa tu in ngol he. Hi lai nung wal mane, a tak tak la he. A sam ko hik tik sang he. Tu a nang ama. A sam sik thum tak a khule. A sam ni ngai ni. Hi ka ma khap bul ni ngai ni. Kana ka khul ba ni hi. Ama tak tak tu in tik sang le hi. Ko tu pa te. Tu pa ko in, hi tu pa ko. Khana birthday sai ti ko. Len ha ngo na ta, thang ni lo ya. Poi mane, poi mane. Kare ko mu thang mata. Ba we na bal wa. Anu kha, anu kha ma, na ma ko nu, ko nu. Hi na hi, Bazar Veng hi, pak mai mu le kim huk le hi, bang ke ma. Paka. Paka. Paka sak le hi. Ani kha. Kan hai na mani. Nang mal ko ma ko la kan kha. Ma kan hai thi hi. Ni bu ko khu ne. A de ko le bu ko ka khu mo om na. Kai ka kam no mal mani. Lang hi ka bu. ဘူးလည်း ထည့်လို့ ရတယ်နော်။ Sunday school. Khe bal bal bane. Kha yang ai pik sung kha. Kha wei lai kai lai tik sak pung ni. Sa swa pik sa. Kap chana la swa pik. Khuvin kal koi mui le mui le, te ka yat mai mu koi. Kal bal ta na than ni kal. Tua, a thuk no wal tun ta koi tang kha. Ka chan ko i kal ko nun te ne bula. Lungto nang na ten talan vik ri pan aw. Lungpui ta van si tak mai.